Aïe, grand-père. Mais il y a quoi, tonton ? Comment ça, j'étais là-bas ? Mais c'est toi, Ambardou, para grand-père. Grand-père, ye sujet ya aujourd'hui, wanashe wahatru ngwatsungo renga magada no ngasi hayi. Ça, c'est pas joli. Ba ngamwambao wanashe wahatru ngwarengao magada na tsi djindani, lazima wende. Mais... hauka ye we mrengani adhabu nkodo mbada. Mais laisse-moi parler, ah. Kamtsudjuwa zo mwandza unyizo mtsohandza. Kayili wende. Na wende hata wawaswili wo wingwa fukare. Ika ngwadjo hundra kabila nyindrwa djina iho warenge. No wa respire. Sibatani zanyu. Wana profit, no wana djau, no wana djau, no wana djau. Mais attends, grand-père, si mabogosi, fahamu. Hey. Walayi. Eh, za utsodaza, bogosi. Wodjuwa mwanamme bogosi. Mwanamme bogosi tsi nde yare mumtraza triko ya djusa ye shongo ne siri ya sa hondruzini. Lo, c'est pas un bogosi, c'est mafieux. Mais attends, sha grand-père bogosi do vayo ndro. Do vayo bien, hein. Mwanamme bogosi, c'est celui qui sait ce qu'il veut. Mwanamme bogosi, c'est celui qui respecte sa langue. Nde ustehi wa ulime wahahe. Quand je dis je t'aime, il le faut que les Comoriens arrivent à comprendre le mot je t'aime. Parce que le mot je t'aime, aux communautés comoriennes, quand ils en ont besoin, d'y aller tirer des profits, c'est le mot je t'aime. Ye kangwa wanayi, wa uledjeza je t'aime, na tsena yo hudja ndro. Mais tonton, ça c'est pas bien ça. Ah. Ngoni choqué, commandant, hauka unizilila hula na lawane nde ngamrudi nredjedi ngoni. Si on dit je t'aime, c'est je t'aime, tonton. Ah. Ye mot je t'aime ya Mkomori. Nde kahala Komori adja pvanu wo mwenje nguwo mshashira katsudjuwa utembeya, ngwandzo ye liberté, yadjo kana ye carte bleue, bo eshe je t'aime. Dawala wesa wandjiya. Kangwa hula Komori, wanashe watru wasi Komori ngwandzo wawambe zindrabo. Je t'aime, je t'aime, tu sais. Andjo hole sa siri kao kedja paro valwa duniani ba. Hadja la aéroport ila siri tulwa, hende wazi. Asa yadju dja ruwasi, hadja hono mwenje ruwasi. Ila siri yatsu paro valwa Komori, isa ivalwa inambuha, hodja ruwasi ono mwenje hashangaya. Lo koko, we koko, wandje uharumwa réseaux sociaux washa ndisosi sha inshi. Mais ça, c'est pour vous les artistes ? Yanu makoko, ye hatu waka Komori, watsuka hundra mtraza, mshipvili weti, ye kudja ka uonwa ka ula mdru koko, haubala hao lengene dunia hata hauta Ulaya, adjange mdru koko. Ne hadisi bu mwandzani. Mais comme je te dis là, c'est pour vous les artistes. Mais c'est pas nous les makalbosh là. Ah. Alors, c'est pas un bogosi. Wala wala hunu, wandji. El retard ndo tsondji ya pvala udo tso usiku wa he rendez-vous, eka utsahe rendez-vous ninkiwa. Bahi we henda huni nkwaye mbe ipvande ya récépissé nde mba wani. Apvo ratsi nde she pvande ndo wani wa récépissé. Ohudji, wo udjizimbisa na pvala sani kwa zila yaka utsaha ngwadjizimbisa wakandzo harumwa ye canapé kwatsula kwatsuhunwa ama wafiwa. Bo she ye urende. Oh, isa djiri. Ye kutsula mba yendo bo she. Sidoni para sheka. Wo ushudo shumpe sayi. Ola nde mna haramu awani walo poshoni. Wodo wona hala hata usiku djoka husha wendo banki wabuwe konti. Bahe sayi le kangwa ndo wabuwe konti yo kebulo uharumwa adresse ya hola koko. No, wakati la wotsoka na fami. Na pvo ze fami zo zika hunu. Kwadja ziwona. Kazidja shinda zawapvitsa wadja uno mwenje. Ika kamona buya mferie. She sayi la ze fami zo tso udja hantso warenge adresse gratuit ubuwe konti. Unentse zindru hunu. Wakati la mo ngwawona fami na mo handu zawo na djau na djau. Ishinu hindri. Mais, Djihata, toujours on est beau, tonton. Ah bon, c'est pas des beaux gosses ? Si, on est des ma beaux gosses, tonton. C'est pas des beaux gosses. Ce sont des arnaqueurs. Mais c'est pas de beaux gosses. Ce sont des arnaqueurs. Pourris. Regarde, regarde-moi, tonton. Comment je suis beau gosse là. Hé ? Tu vois ? Ngodjuwo le dzina djema lahaho ilo. Utsiparo tegemeya hauka uninkwa dzina djema. Yapvo utsiparo amba suala djilo. Ritsidjoma na baro tsoma na hauka si ce sont pas des beaux gosses. Ce sont des arnaqueurs, des crapules. Ce ne sont que des crapules. Ce ne sont que des crapules. Wake uharumwa réseaux sociaux. Mwanamshe, pvale mwanamme nge Komori, mwanamshe nge Ulaya. Pire bushe. Nereye pva wana mafoto. E mafoto yadja. Yala mahaba. Bahe ka warirengwa wadja. Eshiya. Utsonla. Ka hwendo rongowa mdru wote mafoto yanu ze video zinu. Ye dunia ngwadjo wono ka ufanya porno. Bahe bo mdru wahu malala. Grand-père, il y a des watoto ici, hein. Le pada pada la kakali paro djuha tsena. Yo wakati waka Komori wakandza udja Ulaya. Kudjamba yawo mahaba bo mdru. Encore une fois, le watoto. Hudjahili yale pada pada ilo laka hama nde mbiro mbabe, laka kaliparodisa tsena. Ewe tsi nde wamwamba yawere, yebo yawere ngotsoruduka use yarubutso mwani ha duniani bo mdo hule djale pada pada ilo laka kalihada wasa tsena. Kamona ule dalili. Mais tonton, il faut boire de l'eau parce qu'aujourd'hui c'est chaud, hein. Na ndrenge mba madji ba ngamina utungu. Ili, o wandru wanu wadoelewa. Kapvatsi ko yatsurumwa, pvandri rumwa. Sha randzi ndo wakati, wa undra mndru ya utramanani, bo hakama. Pvanu ezide ndzao, ezide ndzao. Yebo mndru waka Komori watsuka undra ta mshipili weheza webaza le pada pada. Ekali dju homo, nere mafoto, nere mafoto, werwe mafoto. Upveshwa ze nguo, upveshwa mapesa, udje Ulaya, ukelisiwa, upvaziwa. Wakati wani kwa trando mwe mwandza shonga ilo trando ngotsodjo djidjusa mo kumi wafanya hazi randzi bo mwandza shonga wanipve ze mali za wanu. Asha, inu adhabu hindri, inu adhabu hindri. Mais tonton, en tant que femme aussi, non, ngotsorattaquer sisi wanaume. Ah, ça c'est pas joli ça. Exactement. Aujourd'hui, on dirait que vous préparez, bon, commandant. Je t'ai bien dit, tonton, qu'aujourd'hui, tu dis pas ni ya bien. Sha, yeba la kweli wotsodjuwe makalima marafu yala, yotsuka, howambiye ka makalima nu wadjo helewa. Wo utsaha ye mafeblo. Zila nde ze cible zahao, ce sont des cibles. Nde mafeblo. Djo ka mndru wa iharendwa nayi, wo udunga renseignement. E mndru ola, ola, kadjawa, kadjawa. Ola kahalolwa ni mndru, mndru mamrende nayi. Wadi, ah, baba ngodjuo, tu sais. Ani, wadi wa profite hata ye mwanamshe harabiha. He kaharabiha. Tu sais, moi, tu me connais pas, mais si, normalement, moi, je veux être un homme responsable. Wakati ya responsable, yo ulekeziwa, yo keka responsable, oka responsable. Ani, hama wondo wa umba eshizungu. Wo utini ya faswa, wa radjisa. Mais attends, tonton. On dirait que toi aussi, hurongwa ni mzade la. Ndjarengwa ni mndru mzade. Pvona djidja hunu. Tsika utsaha mawani. E mwanangu nge yapvo nguni wono. Ngudjo zitola ushahidi zambe. Ba udjuo ngodjueli na souffre Farantsa ba. Tsika utsaha mani. Non tso djirenga yo wami. Tsende, tsi dépose, tsi djirengeya. Le secrétaire général wangu nge shahidi ba hazi wono. Tsi djirengeya. Na ho mi tsika mina ndruwashi. Sha ntsa paro ra mndru mshe kiyo baka djani kama kartasi, ono mboka mi kama kartasi mi tso amba ndjo tawa ni fe clochard, non tsirenge kartasi za mndru mshe pvo ntsi djuba. Izo tsi zamba clair. Randzi nde usiku na dja pvanu 2006. Na lelo. Mi tso hamba ndjo ka clochard. Sha tsina urenga kartasi na mndru mshe. Ya tsi djoni pvwa kuyi. Et je réussis tsi zifanya. Ntsoenda wami tsi djirengeya. C'est comme ça un homme. Mbaye koko katsumtamani, kwandzo mna mwana yatoka pvanu, jojo tasalpiri la kapvuni. Mbaye haonesi waletese, ko yatsushifuva, hata karti bankweri. Ambasadiri sala ivehwa, mariage ngutsahwa.